ܫܠܡܐ ܠܘܟܘܢ، ܐܢܐ ܫܡܝ ܝܠܗ ܦܘܪܬ ܝܘܣܦ ܡܢ ܡܕܝܢܬܐ ܕܡܠܒܘܪܢ ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܐܘܣܬܪܠܝܐ، ܘܪܒܐ ܚܕܝܐ ܝܘܢ ܩܕ ܐܕܝܘܡ ܐܢܐ ܝܘܢ ܠܐܟܐ ܘܡܫܪܘܟܐ ܡܢ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܝ ܘܒܢܬ̈ܐ ܕܐܘܡܬܝ ܓܘ ܕܐܗܐ ܝܘܡܐ ܬܫܥܝܬܢܝܐ ܓܢܒܪܐ. ܒܪܟܝܬܘܟ ܘܬܗܢܝܬܘܟ ܒܐܗܐ ܝܘܡܐ. ܗܡܢ ܐܠܝ ܐܚܪܢܐ ܙܝ ܐܡܪܢܘܟܘܢ، ܐܝܬܠܝ ܚܕܐ ܪܥܫܬܐ ܪܒܐ ܫܘܚܠܦܬܐ ܝܠܗ ܡܢ ܐܢܫ̈ܐ ܕܠܐܟܐ. ܣܒܒ ܐܚܢܢ، ܐܢܐ ܝܘܢ ܩܐ ܡܬܚܐ 34 ܫܢ̈ܐ ܚܝܐ ܓܘ ܡܠܒܘܪܢ ܘܓܘ ܣܝܕܢܝ ܘܓܘ ܐܘܣܬܪܠܝܐ. ܪܒܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܫܘܚܠܦܐ ܝܢܐ، ܐܚܟܝ ܐܝܬܢ ܚܕܐ ܪܥܫܬܐ ܓܘܢܝܬܐ ܒܝܝ، ܝܘܢ ܪܒܐ ܚܕܝܐ. ܝܥܢܝ ܐܗܐ ܚܒܪܐ ܝܠܗ، ܡܐܟ ܐܡܪܝ ܠܗ ܓܘ English, describe everything، ܝܥܢܝ ܒܫܩܠܐ ܝܠܗ ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ ܓܘ ܠܒܝ. ܪܒܐ ܝܘܢ ܚܕܝܐ، ܪܒܐ ܝܘܢ ܚܕܝܐ. ܒܫܝܢܐ ܠܓܢܟ، ܒܣܝܡܬܐ ܪܒܐ. ܡܢܘܟܘܢ ܝܠܗ ܫܘܡܪ، ܐܬܝܐ ܡܢ ܐܬܪܐ ܕܣܘܝܕ، ܐܢܐ ܩܐ ܡܬܚܐ 18، 19 ܫܢ̈ܐ ܦܠܝܛܐ ܝܘܢ ܡܢ ܐܬܪܐ. ܚܕܘܬܐ ܪܒܐ ܓܘܪܬܐ ܝܠܗ ܩܕ ܒܐܬܝܐ ܝܘܚ ܐܕܝܘܡ ܫܪܟܚ ܓܘ ܕܐܗܐ ܙܘܝܚܐ، ܚܕ ܝܘܡܐ ܩܕܝܫܐ ܓܘ ܬܫܥܝܬܐ ܕܐܗܐ ܐܘܡܬܐ، ܗܘ ܕܝܠܗ ܪܫ ܫܢܬܐ ܐܫܘܪܝܬܐ 6775. ܗܪ ܒܐܘܪܚܐ ܕܦܪܣ ܚܙܘܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܒܪܘܟܚ ܪܫ ܫܢܬܐ ܥܠ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܓܘ ܟܠ ܐܬܪܐ ܕܝܢܐ ܒܥܡܪܐ، ܦܪܝܫܐܝܬ ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܐܒܗ̈ܬܐ. ܐܗܐ ܝܘܡܐ ܡܕܘܥܚ ܝܠܗ ܚܕܐ ܐܓܪܬܐ ܩܐ ܟܠܗ ܬܒܝܠ ܩܕ ܝܘܚ ܚܝ̈ܐ ܐܟܐ، ܝܘܚ ܦܝܫܢ̈ܐ ܐܟܐ، ܫܪܫܢ ܝܠܗ ܐܟܐ، ܕܥܬܝܕܬܢ ܝܠܗ ܐܟܐ، ܐܘܡܬܢ ܐܢ ܐܝܟܐ ܕܗܘܝܐ ܒܘܪܒܣܬܐ ܐܝܢܐ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ ܟܐ ܟܦܫܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܒܝܬܐ. ܛܠܒܚ ܡܢ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܩܕ ܐܗܐ ܫܢܬܐ ܚܕܬܐ ܗܘܝܐ ܚܕܐ ܫܢܬܐ ܕܫܠܡܐ ܓܘ ܐܬܪܢ ܚܒܝܒܐ، ܗܘܝܐ ܚܕܐ ܫܢܬܐ ܕܚܘܝܕܐ ܘܚܘܒܐ ܒܒܢܘܢ̈ܐ ܘܒܢܬ̈ܐ ܕܐܘܡܬܢ. ܚܘܒܝ ܘܐܝܩܪܝ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ. ܫܡܝ ܝܠܗ ܗܠܢ ܫܡܥܝܐܝܠ، ܫܢܬܐ ܕ6775 ܗܘܝܐ ܒܪܝܟܬܐ ܠܟܠܗ ܐܬܘܪ̈ܝܐ. ܚܕ ܡܢܕܝ ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ ܝܠܗ ܐܢ ܟܠܢ ܕܘܟ ܦܝܫܐ ܝܘܚ ܠܐܟܐ ܒܕܐܘܐ، ܝܥܢܝ ܒܕܐܘܐ ܡܢܣܒܐ ܐܕܝܘܡ ܕܐܘܐ. إن شاء الله ܗܪ ܟܠ ܒܢܬ ܟܠ ܫܢܬܐ ܠܩܕܡܐ ܗܘܝ، ܘܟܠ ܫܢܬܐ ܐܢܫ̈ܐ ܡܢ غير، خارج العراق ܐܢܝ ܐܬܝܐ ܠܐܟܐ ܘܟܠܢ ܚܡܠܐ ܝܘܚ ܡܚܕܕܐ. إن شاء الله ܒܚܝܠܐ ܒܚܕܝܐ ܗܘܐ ܟܠ ܫܢܬܐ ܒܚܝܠܐ ܒܦܨܚܘܬܐ ܡܒܪܘܟܢ ܩܐ ܟܠܗ ܣܘܪ̈ܝܐ ܡܫܝܚܝ̈ܐ. ܫܠܡܝ ܘܚܘܒܝ ܩܐ ܟܠ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܕܝܠܗ ܠܐܟܐ. ܐܢܐ ܝܘܢ ܣܠܡ ܐܘܫܥܢܐ ܒܝܬ ܣܡܢܘ، ܐܬܝܢ ܡܢ ܟܢܕܐ. ܬܦܩܐ ܒܓܘܢܩ̈ܐ ܘܚܡ̈ܬܐ ܕܝܢ ܒܐܒܗ̈ܬܢ ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܐܬܪܐ. ܒܠܐ ܝܥܢܝ ܚܕܐ ܪܥܫܬܐ ܐܢܫܐ ܠܐ ܡܨܐ ܕܐܟܝ ܨܠܡܢܗ. ܝܥܢܝ ܟܠܗ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ، ܓܘܢܩ̈ܐ ܘܚܡ̈ܬܐ ܕܝܢ، ܚܙܡܢ̈ܢ، ܕܘܣܬ̈ܢ، ܪܒܐ ܚܕܐ ܪܥܫܬܐ ܝܥܢܝ ܫܦܝܪܬܐ ܝܠܗ. ܦܐ ܗܡܘܢܢ ܝܥܢܝ ܒܗܘܝܐ ܠܢ ܚܕܐ ܡܙܠܬܐ ܕܐܝܟ ܬܢܝ ܝܠܗ، ܝܥܢܝ ܒܬ ܗܘܝܐ ܠܩܕܡܐ ܘܬܗܘܝ ܟܠܗ ܦܨܝܚ̈ܐ ܘܚܕܝ̈ܐ. ܘܐܚܝܕܐ ܫܠܡܝ ܘܚܘܒܝ ܩܐ ܟܠܗ ܘܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܪܒܐ. ܒܣܝܡܬܐ ܒܕܝ ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ، ܘܗܕܟܐ ܫܢܬܐ ܚܕܘܬܐ ܘܟܠ ܫܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܝܘܡܐ ܩܐ ܝܘܡܐ ܗܘܝܐ ܠܩܕܡܐ. ܒܣܝܡܬܐ ܪܒܐ ܥܙܝܙܬܐ. ܐܢܐ ܐܡܝܠ ܒܙܢܝܐ ܡܢ ܓܪܡܢ، ܐܢܐ 35 ܫܢ̈ܐ ܕܝܢ ܦܠܝܛܐ ܠܓܪܡܢ، وأول مرة ܕܝܢ ܒܐܬܝܐ ܠܐܬܪܐ ܕܐܒܗ̈ܬܢ. ܒܚܕܝܐ ܝܘܢ ܪܒܐ ܪܒܐ، أول مرة ܕܝܢ ܒܚܙܝܐ ܪܫ ܫܢܬܐ ܕܝܢ 6775. ܪܒܐ ܚܕܝܬܐ ܩܐ ܟܠܗ ܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܗܕܢ ܚܡܝܠܐ، ܗܕܢ ܒܛܠܒܐ ܡܢ ܟܠܗ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܟܠܗ ܕܘܢܝܐ، ܟܠܗ ܡܪ̈ܙܢܐ ܕܕܘܢܝܐ، ܟܠ ܕܪܫ ܫܢܬܐ ܗܘܝ ܠܐܟܐ. ܚܕ ܗܘܐ ܚܕ ܚܘܒܐ ܘܚܕ ܠܒܐ ܘܟܠ ܡܢܕܝ. ܟܠ ܫܢܬܐ ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ. ܐܢ ܗܘܐ ܠܝ، ܐܢ ܐܢܐ ܫܒܩ ܠܝ ܣܚ ܟܠ ܫܢܬܐ ܐܚܢܢ. ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ. ܐܢܐ ܘܡܪܬܝ ܟܠܝܗܝ. ܒܪܟܝܬܘܟ ܘܬܗܢܝܬܘܟ ܒܗܘ ܝܘܡܐ. ܐܘܐ ܝܘܡܐ ܗܘܐ ܒܪܝܟܐ ܠܟܠܝܗܝ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܐܝܐ ܕܘܢܝܐ. ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ ܪܒܐ ܒܫܝܢܐ ܒܝܘܟܘܢ ܕܘܬܐ ܐܬܝܐ ܠܐܟܐ، ܫܪܘܟܐ ܥܡܢ، ܡܘܠܕܐ ܕ1 ܒܢܝܣܢ ܪܫ ܫܢܬܐ ܐܫܘܪܝܬܐ، ܛܠܒܚ ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܟܠܢ ܗܘܚ ܓܘ ܚܘܒܐ، ܐܪܒܥ ܩܘܢܓܝ̈ܬܐ ܕܕܘܢܝܐ ܕܝܠܗ، ܐܫܘܪ̈ܝܐ ܕܝܢ ܗܘܝ ܫܢܬܐ ܒܪܝܟܬܐ، ܘܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܒܐܝܐ ܫܢܬܐ ܕܝܠܗ ܬܐ ܫܬܚ ܠܗ ܟܠܝܗܝ ܙܕܩ̈ܢ ܐܘܡܬܢܝ̈ܐ ܓܘ ܦܪܬܫܘܪ. ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܪܒܐ، ܚܝܝ ܓܢܘܟܘܢ. ܒܣ ܡܓܢܘܟ، ܡܐܝܟܐ ܕܐܬܝܐ ܠܐܟܐ؟ ܐܢܐ ܒܪܝܢܐ ܕܦܪܬܫܘܪ ܝܘܢ، ܒܣ ܡܢ ܣܘܝܕ ܝܘܢ. ܣܘܝܕ. ܓܗܐ ܩܕܡܝܬܐ ܕܐܬܝܐ ܠܐܟܐ؟ ܠܐ، ܪܒܝ ܓܗ̈ܐ ܐܬܝܐ. ܕܐܟܝ ܒܚܙܝܐ ܝܠܗ ܝܥܢܝ ܟܠ ܫܢܬܐ؟ ܗܡܢ ܥܠܬܐ ܕܦܫܡܬܐ ܠܐܘܐ ܡܪܐ ܕܦܠܛܐ ܫܒܩܐ ܠܐܬܪܐ، ܪܒܐ ܚܙܝܢ ܚܕ ܡܢܕܝ ܪܒܐ ܪܒܐ ܡܡܪܝܢܐ. ܒܣ ܗܠܒܬ ܛܠܒܚ ܗܘ ܝܘܡܐ ܕܗܘܝܬܢ ܚܐܪܘܬܐ ܒܕ ܕܥܪܚ ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܟܠܢ. ܫܠܡܐ ܠܘܟܘܢ، ܐܚܢܢ ܝܘܚ ܡܢ organization ܕܓܫܪܐ ܕܝܗ ܚܕܐ ܫܢܬܐ ܕܩܕܡܬܐ ܩܐ ܐܟܝܬܘ celebrate ܥܒܕܚ ܠܗ. ܒܥܝܚ ܬܢܚ ܪܫ ܫܢܬܐ ܕܟܠܗ ܗܘܝܐ ܒܪܝܟܬܐ. ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ we'll have another ܐܫܬܐ ܡܘܫܡܝ ܫܒܥܡܐ، 6775 ܫܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܪܒܐ ܚܕܝܚܬܐ ܐܬܝܐ ܚܙܚ ܟܠܗ ܣܘܪ̈ܝܐ ܩܕ ܗܘܝ ܓܘ ܐܬܪܐ ܡܘܝܕܠܐ، ܐܟܝܬܘ celebrate ܒܥܕܘܟ ܓܘ ܚܕ ܝܘܡܐ very special ܩܬܢ. ܒܣܡܬܐ ܐܘܦ ܕܝܟܝ. ܐܝܐ ܫܢܬܐ ܩܕܡܝܬܐ ܕܝܬܚ ܒܐܬܝܐ ܠܐܟܐ، ܐܬܪܐ ܫܦܝܪܐ، ܟܠܗ ܣܘܪ̈ܝܐ ܓܡܝܥܐ ܡܘܝܕܠܐ ܒܚܡܠܐ، ܟܠܗ ܫܢܬܘܟܘܢ ܗܘܝܐ ܒܪܝܟܐ. ܒܪܝܟܐ. ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܩܐ ܕܝܢ، ܐܬܝܚ ܠܐܟܐ ܡܢ ܟܠܗ ܣܘܪ̈ܝܐ، ܓܗܐ ܩܕܡܝܬܐ ܝܠܗ ܓܘ ܐܬܪܐ، ܪܒܐ ܕܒܚܕܝܐ ܝܘܢ، ܟܠܗ ܣܘܪ̈ܝܐ ܡܘܝܕܠܐ، ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܐܬܚ ܡܢܕܪܫ، ܚܡܠܚ ܡܢ ܟܠܗ، ܚܙܚ ܠܘܟܘܢ ܡܢܕܪܫ. ܒܣܝܡܐ. ܐܢܐ ܒܕ ܥܒܪܢ ܓܘ ܚܕܟܡܐ ܥܡܘܩܘܬܐ، ܐܢܐ ܐܬܐ ܠܝ ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܬܐ، ܚܙܢ ܗܘܐ ܣܒܝ ܘܣܘܬܝ ܡܐܝܟܐ ܝܢܐ ܥܪܝܩܐ ܠܣܘܪܝܐ. ܕܥܪܚ ܠ1933، ܢܚܐ ܕܣܒܝ ܘܣܘܬܝ ܥܪܝܩܐ ܝܢܐ ܠܣܘܪܝܐ، ܐܚܢܝ، ܐܢܐ ܒܪܝܐ ܕܣܘܪܝܐ ܝܘܢ، 75 ܚܝܫܢ ܐܢܐ ܠܐܡܪܝܟܐ، ܐܢܐ 50 ܫܢ̈ܐ ܓܘ ܐܡܪܝܟܐ ܝܘܢ. ܝܗܘܐ ܚܕ ܚܠܡܐ ܩܐ ܕܝܝ، it was a dream، ܩܐ ܕܝܝ ܩܕ ܐܬܢ ܗܘܐ ܐܢܐ ܠܐܬܪܐ ܕܚܙܢ ܗܘܐ ܐܬܪܐ ܕܐܒܗ̈ܬܝ، ܚܙܢ ܗܘܐ ܐܝܟܐ ܣܒܝ ܘܣܘܬܝ ܩܝܡܐ. ܝܗܘܐ ܩܐ ܕܝܢ ܒܬ ܣܡܝܠܐ، ܘܐܕܝܘܡ ܫܟܝܪܐ ܡܪܝܐ ܗܘܐ ܠܗ ܦܘܪܣܬ ܚܫ ܠܝ ܠܣܡܝܠܐ ܘܚܙܝܐ ܠܝ ܒܓܢܝ. ܚܕ ܕܘܟܬܐ ܠܐ ܝܠܗ ܪܗܬ ܩܐ ܐܢܫܐ ܥܒܪ ܓܘܗ. ܒܣ ܫܟܝܪܐ ܡܪܝܐ، ܠܒܐ ܐܝܬܠܢ، ܓܪܓ ܡܢܫܝܚ ܘܐܙܠܚ ܠܩܕܡܐ. ܘܐܢܫ̈ܐ ܕܠܐܟܐ، ما شاء الله، ܚܕ ܒܘܫ ܣܦܢ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ ܝܠܗ، ܬܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܐܘ ܩܕܪܐ ܘܐܝܩܪܐ ܕܝܬܘܢ ܡܬܝܒܐ ܐܠܢ. ܐܢܐ ܚܒܪ̈ܘܬܝ ܕܝܢܐ ܦܠܝܛܐ ܠܕܘܢܝܐ، ܓܪܓ ܐܬܝܬܘܢ ܐܬܪܐ ܚܙܝܬܘܢ ܠܗ، ܓܪܓ ܐܙܝܬܘܢ ܐܢ ܓܘ ܕܫܝ̈ܬܐ ܕܝܢܐ ܓܘܝܓܐ ܣܒܢ ܣܘܬܢ، ܓܪܓ ܬܘܝ ܚܝ̈ܐ. ܘܐܢܫ̈ܐ ܕܠܐܟܐ، ما شاء الله، ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܚܕ ܒܘܫ ܣܦܢ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ. ܒܣܡܬܐ. ܒܥܝܢ ܒܪܟܢ ܪܫܐ ܕܫܢܬܐ ܟܠ ܐܬܘܪܝܐ ܘܐܬܘܪܝܬܐ، ܒܪܘܢܐ ܘܒܪܬܐ ܣܘܪ̈ܐ ܕܝܢܐ ܩܝܡܐ ܓܘ ܕܐܘܐ ܓܝܠ. ܚܝܘܬܐ ܩܐ ܐܬܘܪ، ܚܝܐ ܡܠܬ.